Shvngbe gaq svng dèni rá tiqkvt pà mvrá. Dèni rø vdu we mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 41 kèní 51 høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushvlv́m wàí. Nøng vrv̀m Yesu angpè angmè ní nø Yerusalem shvlē bóy svng die. Ang 12 nøng høqa nà nøng gø angwà bóy vtúng cà nò nø angmaq wedø bóy svng diá mì. Bóywá dv́ng bǿà rvt angmaq loá mì ke. Lvngà svré Yesu nø mèpvnglap Yerusalemø vla rá we angpè ní í nø mvdǿ mò. Ang nø rvmnvng cèrì nvng vleá mì lá nò nø tiqni di tvrà høq bǿà ke. Angrì angrvprì nvng vshá ke vsvngrì dvhøqø láò nìgø ang svng lá mvlún bǿà rvt angní nø Yerusalem svng bvt vtv́ng nø láá mà. Vshø̀mni mèpvng wa nokngø̀m tø̀ng nø vdòngø ang nø shvngøtshúrì dvhøqø rung nø angmaq kà gø tá ma nò nø angmaq svng røt gø røp ma nò nø v̄l da we angníí lá lún bǿà. Ang kà táò rì shvngbe nø ang zøn nøt rv́lnøt v̄l we nvng angí vtà ngò kàrì svng dàe. Ang svng yv̀ng bǿà kvt angní vtiqá mì, wekvt angmèí ang svng, ngà cèá, pvwálv́m ngàní svng yadø dvshá èwāshàe ma? Nvpèó ngàní nø nà rvt nø nøt dvshàshì sórí nà svng laqvtshà a lòe. Angí angní svng, pvwálv́m ngà svng èláshàe? Ngà nø Vpè chø̀m taq v́lrà we svng nàníí mèsháshò ma? A lòe. Iwe angí a lò kà svng angníí mvcí ngò. Wekvt ang nø angní nvng tiqdø yøtshì nø Nazaret mvrìng svng loá mì. Ang nø angníí øpmò we lv̀mpvng kàtā nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø ang nøt vdòngø kà yadv́ngte shvngbe svng mvzingòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taq Gvray yv́ng kèní mòngzvròng laq tuq daq.